Eta naq nb'iraj aweh haj wach taqe xib' chi k'achareel lik wo' je risiik nawaaj chipaam ak'achariik, haj naq wach taqe natus cho wiin hat, haj naq wach inaq'or taqe cho wiin, chakapaaj ti riij. Xakapaaj chik riij, nanqa'n moloj iib' kuuk' taqe qas qachaaq' pan kehb'al tz'ihb' o chipaam taqe puhkb'al q'orik tz'ihb' o pan taq moloj iib', wilik nkiq'or chi je' wilik. Re' taqe eliik ki'ooj pan tiij o aj kojoneel taqe, peet nkiq'or: «Q'ee' nwaaj wach Qajaaw wilik pan taxaaj», nki nka'n. Eh lik wo' chik taqe tuut o haaw nkiq'or: «Ta', re' hin i wich'iil q'ee' nwaaj wach maj re're' nk'achariik», nki nka'n. Eh lik wo' chik taqe k'ijolaq q'ahxoqaq nkiq'or: «Ta', re' hin, re' til q'ee' nwaaj wach re' taqe wak'uun, re' taqe wixq'uun, maj je' re' wiin wo' taqe chi junpech, eh ma' neel qal nakojiik», nki nka'n. Eh lik wo' chik taqe nkiq'or: «Ta', re' hin, re' taqe nwaaj kiwach re' taqe ntuut o re' taqe wajaaw, maj je' re' ku'um keh wilkiin ayu', ma' ta naq keeb' cho ru', ma' wilkiin ta naq ayu' hin», nki nka'n. Ta b'ihneel wii', xa re' la' ti ru', xa pa' wach taqe xib' nawaaj wach hat, maanik' pan ak'ux, chakoj awiib' hat chi peet. Re' naq'orom wi xkib'iraj aweh haj wach taqe xib' k'achareel q'ee' nawaaj kiwach, peet chaq'or: «Re' hin q'ee' nwaaj niwach». Kurman chi nqajwaam qiib', kurman chi nqak'axam qiib', maj wi re' hoj ma' nqak'ax qiib', ma' suq wilkooj oq, ma' suq ta chi nqaaj taqe tokoom k'achareel. Qayeew ti pa rib'eeh o qakoj ti rehtalil wilik. Wi xponik noq qas qachaaq' awuuk' aj kimel tumiin, ma'xta wilik chi atz'aaq hat, chajariik inayeew je chi kimel reh? Ma' je' ta rik'ul chi ku itooj wo' chik aj kimel ku tokoom k'achareel hat keh inayeew je. Ma' je' ta rik'ul xa k'uhtb'al reh chi re' hat lik acentavo, chi re' hat lik ameer ariyaal, chi lik asaq pwaq, lik aq'an pwaq, re're' ma' holohik ta maj tokoom naj je akimleem wii', xa k'uhtb'al awach ina'n je. Je' wo' re' riwii' ajanik. Re' ajanik chi inawaaj taqe chi'nchel taqe ke' xaq'or loq o ke' qaq'or loq, kurman chi nawajwaam hat awiib' chi peet, kurman chi nak'axam awiib' hat chi peet. Ru'um aj re're' taq kok' ak'un, kok' ixq'un, taq tuut, taq haaw, qak'ax taq qiib', wilik noq suqtaaj nqak'ax wach qak'ux taq eh kurman chi nqa'nam qawa', wilik ta naq cho q'ab' qeh chi wi wilik chi nqa'n nqak'ux qawa' oxpech riq'iij, tareet qa'n taq qawa' wi xqilow wach qasuqtaaj qak'ux taq maj chi' rojik quuk' hoj eh je' wo' chik qak'ax taq qiib' eh wilik pech qaloq' wo' taq noq qaq'oom, qakansilb'al, noq chik qavitamina reh chi hoj wo' chik kow mahnik' oq maj ma' toon ta xa kamanik wo' na'n, xa kamanik wo' na'n, ma' mitz' natohb'eej awiib' chi' rik'uhliik nchi qansil eh ru'um aj re're' chi' qajot'om qiib' eh wi xqojk'ul loq pan paat xa jeljel chik nqa'n, ma' suq ta chik qak'ux naqayowaanjik, xa root' chik nqa'n, ma' hoj ta chik kolohik, ma' eta chik qojkaaj cho junleh. Ru'um aj re're' kurman chi re' hat ak'un, tuut, natiq'aab' awiib', naq'ochaa' wo' chik mahnik' na'elik loq pan b'eeh eh kurman chi naqak'axam qiib' eh je' re' chi suq ak'ux hat, ewo' nkilow taqe chi kuk' awak'uun, taqe atuut awajaaw, suq kik'ux awuuk' maj suq ak'ux, por wi re' hat nakanaa' awiib', wi hat xa ak'un ma' wo' chi najos mitz' awisin o ma' wo' chi nayok' mitz' anaah, re're' ma' je' ta nawaaj awiib' wi xakanaa' awiib' eh je' wo' chik ma' nakoj loq xa so' je' ru' nanik'ik taqe nimq'iij, kurman chi naloq'om loq xa so' ak', ma' rik'ul ta xa re' wo' ta xa swet o ta xa joklik chawiij o xe' wo' ti xa po't nakoj, re' qas qachaaq' i tikikaaj pan kik'ux. Ru'um aj re're' kurman chi nqajwaam qiib' eh kurman chi nqajwaam qiib', re' hoj kurman chi nqatz'ajam qiib' naqa'nam t'ux qitiin, q'iij ma'xta b'ih lik loq' laj ha' kooj wii', q'iij q'ee' jo'tkiil loq' laj ha' ewo' tzi'an nqatz'ansaj mitz' t'ux qahaa', nqatiq'aa' qiib', nanqa'n qitiin qojtihq chik mahnik' oq, nanqa'n qitiin nqatz'aj loq qiib', tokoom chi suqkiil k'uxliis nk'ul loq quuk' eh je' re' ewo' chi njohtik awanxelex chi iteel loq pan b'eeh. Ru'um re're' kurman chi naqak'axam qiib' was taq nichaaq', naqajuxum qeh, naqelom taqe qixk'aq, kurman chi hoj atoob' eh je' re' holohik qojkilow cho qas qachaaq' eh qojkaaj eh ma' xe' ta ru' nqaaj kiwach taqe qaha'lak'uun. Je' ru' chawaaj awiib' taq was taq nichaaq', je' kab' xqaq'or, qaq'omej taq qiib', je' kab' wi xp'ut cho ti loq' laj weeh, chi' oq chik wesal loq o chi' oq chik woq'omem, ma' akuy, ma' toon ta chi inakuy, maj je' kab' chik noq ch'ihch' b'oq cho noq pa' jaa re're' eh ma' xatiq'aa', man chik narib'oqej je taqe junleh, je' wo' re' hoj, xa hoj tiwik ha' eh xa je' wo' ti hoj ti loq' laj tiwik, hoj b'aaq, pa' chaj chi noq jumehq'iil nim laj k'axik nqak'ul, wilik noq qak'axkiil, wilik noq qameer qariyaal, kurman chi inooj qilow aj q'omoneel. Je' re' suqkiil k'uxliis aweh taq was taq nichaaq' chipaam qaq'orb'al Poqomchi', qak'u'tjaaj re' k'axoj iib'. Wi xkib'iraj qeh chik jeno' pech haj wach taqe xib' k'achareel q'ee' nawaaj wach hat pan ak'achariik, chaq'or: «Peet re' hin», rikab' chakoj taqe awak'uun awixq'uun o pa' chik lih nawaaj. Hat ta naq inab'iraj cho wiin haj wach taqe q'ee' nwaaj wach hin, ewo' naq niq'or chi pan nik'achariik hin re' q'ee' nwaaj wach re' hin, kurman chi nik'axam wiib', pa rikab' q'ee' nwaaj wach. Yo te quiero con limón y sal, yo te quiero tal y como No hace falta cambiarte nada. Yo te quiero si vienes o si vas. Peet hin ku re' taqe ru', maj wi re' peet hin ewo' ntohb'eej taqe ru'. A continuación vamos a hablar ahora en idioma español. Si te pregunto, ¿quiénes son las tres personas que más amas en tu vida? O si alguien te pregunta, ¿quiénes son las tres personas que más quieres en tu vida? ¿Cuál va a ser tu respuesta? De verdad, ¿cuál sería tu respuesta? Pues a esta interrogante a veces hacemos preguntas a las personas en las redes sociales o también personas que se conectan en línea o también en reuniones con personas. Muchas de las respuestas son las siguientes. Algunos de ellos, los que son muy creyentes o los que van siempre a la iglesia, que profesen una religión, siempre ponen a Dios: yo amo a Dios en primer lugar. Y otras personas dicen: no, yo amo a mi esposo o a mi esposa porque es el amor de mi vida, dicen la gente. Pero hay otras personas que también dicen: no, yo amo más a mis hijos porque son míos y sea quien sea, va a ser mío toda la vida. Un esposo puede irse, dicen ellos, pero algunas personas indican: no, yo amo a mis padres porque gracias a ellos estoy yo aquí. Si no fuera por ellos, no estaría yo, dicen la mayoría. Te hacen una pregunta en decirte cuáles son las tres personas que más amas en tu vida. Nunca debes de olvidarte a ti mismo. Por favor, no te olvides de ti mismo. Siempre ponga a usted como primera persona. Si alguien te pregunta quiénes son las tres personas que más amas en tu vida, debes de decir: yo, yo me amo, porque yo debo de quererme a mí mismo, debo de cuidarme. Cuando decimos yo me quiero, es que debo de cuidarme. Por eso mismo, a todas las personas, si nosotros queremos amar a otras personas, tenemos que amarnos a nosotros mismos. Nos tiene que sobrar amor a nosotros para darle a los otros. Pongamos un ejemplo. Si alguien viniera a decirnos: présteme dinero, pero nosotros no tenemos dinero, ¿qué dinero le podemos dar para prestarles a ellos? Ni modo que vamos a ir a prestar con otra persona para darle. Eso no es justo porque pagaríamos intereses nosotros y solo con quedar bien a esa persona. Eso no es bueno. Es igual el amor a nosotros mismos. Tenemos que tener mucho amor para que podamos ofrecer a otras personas. Por eso se les invita a cada uno de ustedes a amarnos. Simple cosas en la vida. No te abandones. Quiérete, ámate. Si eres hombre o mujer, si en caso eres hombre, trate la manera de cortar tu cabello, tu barba. No te abandones. Igual, si eres una linda mujer, trate la manera de arreglarte, verte bella. Y también se les invita a las personas que se cuidan mucho la salud. Lo más importante es tratar la manera, si hay posibilidad, comer los tres tiempos al día, o si vemos una fruta, una verdura, hay que consumirlo, porque esa fruta, esa verdura se va a convertir en nosotros mismos. Y si nosotros estamos sanos, felices, contentos y alegres, nuestros padres van a estar felices con nosotros porque nos ven sanos. Nuestros hijos también nos van a ver sanos. O todas las personas que nos quieren, o su esposo o su esposa, lo va a querer más porque usted es sana. Pero si usted se abandona, le duele una muela, no lo arregla, se descuida mucho, después se va a enfermar, ni siquiera ha comprado alguna vitamina, trabaja mucho y no se cuida, eso, lo van a dejar de querer. Aunque ustedes los quieran mucho a ellos, pero con el tiempo lo van a dejar de querer. Es muy importante, si tiene posibilidad de comprar alguna ropa para alguna fiesta, hay que hacerlo, porque una vez vamos a vivir esta vida, no vamos a vivir por mucho tiempo. Hay que tratar la manera de también dejar para nosotros y dar a las otras personas. Yo conocí a alguien que cada vez que lo invitan a un cumpleaños, antes de llevarle el regalo a esa persona, se regala a él mismo. Así deberíamos de hacer todos, en querernos mucho. Les hago también las invitaciones para todas las personas. Estos temas siempre abordamos porque el amor propio es muy importante, que podamos cuidarnos a nosotros mismos. Y quizás algunas veces algunas parejas terminan en amarse, en quererse, porque alguno de ellos se descuida mucho. Es muy importante desde la higiene, como cepillar los dientes, lavar la boca antes de dormir o levantarnos, y también hacer nuestro baño. No sé en qué comunidad me ve, quizás no tenemos posibilidad para tener chorro o algo así, pero sí tenemos posibilidad para poder calentar nuestra agua, bañarnos. Es necesario porque al bañarnos el agua rejuvenece a las personas, el agua nos llena de energía, nos limpia, somos otro nuevo ser en el mismo día. Es muy importante hacer nuestros baños. Muchas gracias a todas las personas. Estos videos están disponibles también en idioma maya poqomchi', si lo quiere ver. If I ask you, mi amor de verano, mi primer amor, amor de estudiante, ya se terminó.